Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Nah, kito ni bakal model macam itu jugo kageknyo. Kalu seandainyo kito ini dari sekarang kito lah rajin nabung, sehari umpamonyo 100 kali salawat dengan Nabi. Istighfar umpamonyo sehari 1000. Nah, buru-buru nak 1000. Tiga kali habis sholat bae lagi kito sungkan. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Assalamualaikum, assalamualaikum, tegak langsung pegi. Istighfar lah idak, bersolawat lah idak. Oh, masih bersolawat jugo sholat. Masih ado embean. Yang harus kito pikir ke sekarang ni, Bapak Ibu sekalian, kalu seandainyo kito menghadap Allah, apo yang kito gawa? Apo yang bekal kito, yang bakal kito persembahkan, yang bakal nyelamat ke kito? Kito ini masih banyak yang nak kito liwat ini. Kito ni baru masuk babak alam rahim, babak dunio, babak alam barzah. Belum kito alam barzah ni. Sudah alam barzah gek, alam ado lagi. Sampailah ke Siratul Mustaqim. Masih banyak babaknyo itu. Nah, nak menghadapi babak ini, ketiko kito hidup inilah bekal kito. Nah, muko-muko ado wong yang dak galak, sholat dak galak, beribadah dak galak, jauh nak bersolawat dengan Nabi. Tapi nak minta syafaatnyo. Makonyo ketiko galak ado solat mayit itu, Allahumma bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alla tu'azziba hazal mayit. Allahumma bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alla tu'azziba hazal mayit. Dengan syafaatnyo baginda Rasul. Nah, kito yang masuk kategori wong yang dicintai oleh baginda Rasul, orang yang disayangi oleh baginda Rasul, ngapo kito galak sia-sia ke? Ado dak kito malek tiap tahun memperingati Maulid? Ado dak yang malek? Tahun ini kito ngadang ado salah, berhentilah. Oh. Bahkan jauh-jauh hari lah kito persiap ke. Apo acara kito nyambut Maulid ni kagek? Apo ini kito? Kadang-kadang sudah bersiap-siap. Tapi kalu seandainyo ado wong yang dak galak, tando tanyo. Tahan tetek berarti mamang ini. Nah, kapan dio tahan tetek, mintalah ilmunyo. Jingok ijo-ijo kubur kagek. Apo dak saro dio? Cuman biasonyo kapan dio yang jauh kubur ini lemak, ngenjuk tahu kito, lemak pulo. Cuman kejingokan biasonyo kalu kito ni. Dari rai muko-muko kito ni nah. Muko-muko ibu-ibu ni bersinar-sinar. Bapak ini terang benderang. Kejingokan rainyo rindu. Banyak bekal, banyak amal ibadahnyo. Yang kito harap ke seluruh amal ibadah kito ni diterimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu harapan kito, Pak. Jadi kito jangan pernah bosen untuk berbuat baik, jangan pernah bosen kito ini untuk beribadah kepado Allah, jangan pernah bosen untuk berpinta kepado Allah. Kalu lah sudah ado, mak-mak uji wong baso wong ni kan, yo lagi apo namonyo, selagi iman tu lagi naik, aman dunio ni. Man pas lagi turun, teko wong azan lagi cecak dak tahu. Yo dak? Sekarang ni lemak, oh. Kau dak ado solat dah, dak apo-apo, Tuhan Maha tahu jugo. No. Tuhan Maha tahu, bukan untuk Tuhan, bukan untuk Allah. Solat itu, amal baik itu, perbuatan galo-galo yang baik itu untuk siapo? Untuk kito. Kito ini mati gek wak wek. Yang pacak nulung tu anak soleh, ilmu yang bermanfaat, sodako jariah, amal jariah. Amal jariah lah dak katik. Ilmu yang bermanfaat takut bersaing. Dio takut bersaing. Ngaji lagi bersaing. Qori bersaing, ustaz Qori bersaing, ustaz bersaing. Mano? Tinggal anak yang soleh dan soleha. Mano nak anak soleh yang soleha? Umak bapak lagi dak pernah sholat. Kapan sore main layangan. Nyuruh anak sholat, "Hoi, kamu sholat, masjid lah sano." Ah, budak zaman ini pintar nyawab. "Ayah, kenapa enggak?" Kau dulu pegilah, budak nu, mayang, mayang idak. Nak marah kito wong tuo. Nah, jadi melalui peringatan ini, peringatan Maulid ini, setidak-tidaknyo nginget ke kito. Nginget ke kito, kito ini punyo generasi penerus. Nah, ketika generasi penerus kita ini, cak budak-budak ini, nah. Eh, kita dulu kan pernah kecik dulu kan? Samo dak kecik kita dengan kecik mereka? Beda. Kecik kito dulu, teko pentung beduk lagi berebut. Teko ngawak sejadah, nak nunduk ke sejadah masuk musola lagi berebut. Zaman mak ini budak ado dak berebut zaman mak kito dulu? Katek. Masjid nak buka, bukalah dewek. Nak tutup, tutuplah. Zaman kito dulu jam 4 lah berebut. Tahan nyingit ke kunci musola, kunci langgar, kunci masjid tu. Di mano biaso galak nginget? Kumbek dulu anu. Mau nak buka kagek. Masih inget kan kito zaman dulu? Zaman kito dulu kreatif. Nah, anak-anak zaman ini, generasi kito ini loh yang bakal terus ke kito. Kita paham dengan Maulid mereka. Zaman mereka ini kagek sama dak dengan zaman kita, pasti beda. Dan mereka ini yang bakal doa ke kita. Mereka ini yang bakal nerus ke generasi kita. Kalau yang sekarang ini bila sudah nak padam, nak sudah habis, game over. Nah, sebelum itu terjadi, sebelum itu mendekati, mari samo-samo kito saling وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Zaman mak ini dak usahlah buang jauh-jauh, men mudah tersinggung tu. Besak reti. Ini besak reti banyak nian zaman mak ini. Banyak siapo? Ha, berentilah. Ha, sudah. Nyaroi diri kito dewek. Kito ni kalo pacak tetap jadi wong baik, idak pernah bosan jadi wong baik, berusaha seterusnyo untuk selalu jadi wong baik. Nah, melalui peringatan Maulid ini, mari samo-samo kito fastabiqul khairat, kito berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah, sebelum kito tutup acara kito malam hari ini, ado dak Bapak Ibu sekalian yang nak bertanyo? Kalu ado yang nak bertanyo, silakan bertanyo. Kalu dak katek lagi, kito tutup dengan doa. Silakan yang nak bertanyo. Silakan Bapak Ibu sekalian tentang Maulid kito ini. Ya, Tui. Oh, ibu-ibu yang nak bertanya? Kalau memang seandainya tidak ada pertanyaan, tinggal kita tanya diri kita. Pernah dak Bapak Ibu sekalian bertanya dengan diri kita ni, Bek? Sekali-sekali, Pak, ngadep kaco, kita kan galak besuri. Besuri tu apa? Besisir. Nah, pas kita besisir tu, aku ni kiro-kiro ceto dak masuk surga? Aku ni kiro-kiro gek mati, gek bagus apa idak? Tanyo. Tanyo dengan diri kito. Kau ini, tunjuk, tunjuk diri kito tu. Kau ini galak busuk ati. Kau ini galak ngatoi wong. Kau ini galak cerudikan. Kau ini galak ini. Nah, marai. Samo cak ujung tunjuk lancip itu. Tunjuk lancip tu sikok ke depan, empat ke kito. Nah, sekarang ini ketika balik ke kita ini, apa bentuk rasa cinta kita kepada Baginda Rasul yang bakal kita harap ke syafaatnya kagek tu apa? Apakah cukup dengan kita bersolawat dengan Nabi ni limo kali sehari? Berarti limo kali, jadilah masih ada perolehan. Idak galak kita nambah. Ngapo dak kito tambahi? Kito dari sini, dari musola balik ke rumah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai ke rumah, dapat dak 10? Lumayan, 10. Besok mak itu nak pergi ke musola, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allah, boleh 10. Nak ke pasar, nak apa, nak pagi-pagi ngantar budak sekolah. Pucuk ngidup ke motor. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli. Berjalan. Daripada kito ngawasi ke depan terus, nah. Lebih baik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli. Lemak ati ni.